Eima lyupa na, Aphana Leo Production channel tu châta. Amâ lyu so ta tumi sama ba chang ko hi. Tahmâ mi do charu, kha phi do sari cho châta. Mo no lao ho. Tlangval, a fapa a ni a, ani hi mi taima tak a ni a. A nu leh pa te rawn pui leh a, hei. Zan khan an lo riak a, tukin zing dar 7 velah buh rawn phur phei leh a, an ti chu ko ma, ite ka thing hil ma ro. Hei hi hmarcha siamtupa, Vangezi pa chu a ni a, ani hi pa fel tak, mi taima tak a ni a, ti hian an lo ah an riak chilh tawp a, an hmarcha te pawh hi a lar em mai a, hei hi, awm dan he he khi ta, a na lo he, pava hma khazie na tu a he. Âhia he la he, pava 5 ta ra. Hula ho, pava 6 cha, la he pha vei, hula ho la pha vei. Ma ni lo. Ma ni lo. La he ma charu tu te ha hi, ei kha lyu na pachô châta. He ha lyu, yesu he lyu, lyu chu châta. Pava 6 châta. Cha cha khe cha cha. Tahmâ ha ei kham lyu na cha, châta cha tisina. A einona hi malu ke tisau pali aw. 40 aw. A eikhana hi tisau nei cha ra. A einona hi tisau pali aw ra. Eithôhna hi tisau pali. Châta zydua ta cha, 60. Yo hawhta pachâ cha. Hela ba. Châta hola hala kha. Khâzia. Hola ho, eikhana malu ho tisau. A einona malu ke ga tisau pali a pha aw. A einona, a eithôhna malu ke ga tisau pali. 40. U lu ra hula ho, ti 100 aw. 100 hala, 60. 160 hawhta, ti hawhta pachâ cha. Ti 160. Cha cha kg châ sala, kg 500 rachhôh. Kg 300 hlei. 300 hlei ma? 400 ka chho. Kg 400 rachhôh yo hawhta hnabeiseih ta. Kg 400 cha, kg sa kha he tahmâ he khazie ta zuah thei aw ta nâ hnabeiseih? 450. 450 ma? Ta kg sa kha hi, hisa cha ba ta âhia he, âhia he temi ta nai thlava ma tupa no zydua, amâ hmu tupa no zydua. Pe sa kha ko cha, âhia he ni tlu na ton châta pha ngâsâ na. He eima lyupa na, Vangezi paw châta âhia he, tahmâ he hi ei khalu ta tisina châta tahmâ na na va pachâ na tah ei ta, na thô ra chum pa cha khe ta la, a daipa la hon tah ei ta. Hala ta le kha, ei ta hola pa cha, ti vei pa la he pi ta. A lu na ha ti cha khan 60 rachhôh y aw ta hnabeiseih ta. Cha cha, a phusa la ta cham ko, pachâ cha khe ta cha. Nui kha mar thu de ma aw pu thei aw ta pachâ cha, cha vâta âhia he ni tlu na tu no ta pha ngâsâ na. Na vo tu ro su ken tu kha khin sana ta kha. Comment na va pie pa cha ma li ko. He, ama paw hra châta. He la he, Vangezi nô, ho ama nô hra châta. He, ama nô ba te ma sa ta li la mari la ha. To ho la sit le ding la ho cha. Ama su kho châta, na su ha tiama ko hra ta. He, âhia ko ma khi hra ta. Ma 107 pa ri ha? 107? Ya 100 ha tei kha. Na 100 ha tei kha. Awari sa, ana ha tiama ngâsâ ra. Sa na ko boto mali ko. Kha châta. Kha kha châ sala, tisina tiki ni khade mo na na pathai vei. Tisina ma? Tumi he, tarik 25 October thlapa châta, 2025 kô tai timi va tlô pi ta. He, imisa, eima lyupa na, Vangezi paw âhia a taopa, tahmâ he pacho patho ta he, he lo cho. Châta tahmâ ta, amâ chi ban pacho nga he. Tisina châta, kg saka zero so pha thei a he. Kg 25, tiki le ta. Châta po thei ma? Po thei mi. Kg 25 pha ta ta. He he, châta. Ama he, am he chilli châta. Ama ni ko. La ama paw hra va. La ko hi di kha. Ama paw hra cha. Ko la ko sawta nan dam no zu chai ta. Ama tiama ngâsâ. Kha kha châ sala. Ni 25, thla 10, 2025 ni Pathianin min thlenpui leh a, Pathian chungah hmasain lawmthu kan sawi a. Hei, an hmarcha hmun chu a ni a. Hei hi an vawi khat lawhna a ni a, ti hianin nisaah an pho teuh mai a. Hemi hi kg 25 vel awm tura an ngai chu a ni a. An vawi khat lawhna hian ti hian awm thei chuan, vawi thum lo turah kan ngai a, kg 70 bawr vel chu a awm thei turah kan ngai chu a ni. Hmarcha hi, eng nge, ching tur hianin a tlak em em mai a. Buh ṭin khat hmunah hianin pava 6 te an tuh a, hei hi an lo hmun chu a ni a, buh chu ni sela, ṭin khat chu kan tuh ngei ngei tur a ni a. Hmarcha chu pava 7 te, pava 6 te an tuh a, a ṭha em em mai a ni. Hemi ka channel lo entute zawng zawng kha, hemi kaltlang hianin in awmna hmun ṭheuhah hmarcha hmun hi lo siam ve ru tih kha vawiin lama kan fuihna che chu a ni a. Eizawn atan a ṭha em em mai a ni tih kha ka sawi duh a ni. Hei hi a hmarcha rah te chu a ni a, a lian ṭha khawp mai a. Hei hi ni khat an pho tawh hnu a ni a, ni thum vel nisa kan pho hianin a tawk chiah an ti a, chu chu thil awmzia a ni a. A kha ti zawng kha lo ni ta mai sela.